Kristu adung taq anam achang rì shvngbe svng ara tiqkvt pamara e. Deni ga ara tiqkvt dvtan karu mvshøl sanshi we ani lung wa lung ye. Iwe namlat lung taq nga ani ka shøn aleng apma we, ani ka shini tvsøp lam ye. Namlat lung nø shri karu nø ani tot keni ashøm si wa shøn apma lung nø aleng apma. Shøn mvyøng we nø ani tot keni ashøm tot ya ani tot nø shri karu ye wa shøn mvyøng we ka ye. Ara shøn aleng apma we ani ka wa ka nø dvtan karu aru yanga rvtu nø AD 96 nøng keni 70 nøng adung aru yanga wa wa shøn aleng apma. Shøn mvyøng we nø dvtan karu aru yanga rvtu nø AD 95 nøng keni 96 nøng idung taq ye. Wedø asvng te ka i so no e wa lung shøn mvyøng ka ye. Namachang rì ye. Deni nø dvtan karu buk mvshøl dang pø no we abi mvdo wa mvdo dang namlat ni taq ga shøn bunga ini ga deni nø ya yang a screen taq tvtan nø ara tiqkvt shøn lam ye. Pawa lam wa ni nø dvtan karu sanshai dvgvp nø asvng abi mvdo kvmnøt angma i pø no lung shtra shara e. Angma i pø no lung ma bung we abi pvn al we ya yang dvtan daq ngo e. Dvtan karu mvshøl dang kvm ma bung we abi mvdo rì tvra wa lung ye. Namlat ni taq shøn bunga dvti dvcha preterist wa tø shi we mvdo kvm we nø preterist wa ka nø ale yang i wa ka ye. Latin ka keni ye. Preterist mvdo kvm we nø dvtan karu taq o ka dvtot ka rì nvng mvshøl pvra rì nø AD 70 nøng taq Yerusalem wa ma atong yang lung nvng AD 474 nøng taq Roma mungdan atong ami lung i tvhøm yanga wa kvm e. Iwe AD 470 nøng taq Roma mungdan atong ami me pvng ga dvtan karu taq shø no rì nø ahøm man shi we ga al nø langdøm taq Satan svng shvmang lam shø no rì ga ma høm ra we al rat nø angma wedø kvm lung i nø dvtan karu taq o ka dvtot ka rì nvng mvshøl pvra i dvtan no rì svng mvgø mo. Ani mvdo wa mvdo nø historicist wa tø shi we mvdo ye. Historicist wa tø shi we mvdo nø munggang mvshøl taq al dø shvngøm re mvshøl taq al dø dvzar rì angni la keni deni la høq bøn lam mvshøl rì nvng senge wa angma kvm e. Dvzar rì lvpat me pvng Katolik rì i munggang taq o shvngøm re rì svng øp mo yang keni Protestant wa rì bong lung i nø Martin Luther ma John Calvin ma i shvngøm re adang we Reformation shvwa we wa yanga tvra nvng French shvnglot mvzan yang høq seng we mvshøl ye wa ya mvdo nø kvm e. Ya mvdo kvm we nø shvngøm re mvshøl taq al dø munggang mvshøl taq al dø bøn yang rì svng tvnu we ye wa e. Iwe dvtan karu taq o ka dvtot ka rì nvng mvshøl pvra rì i dvtan no rì nø dvzar rì angni la keni akang Yesu ara la shi daq yang høq bøn lam rì dang mvng seng we ye. Vshøm mvdò wa mvdò nø futurist wa tø̄ò mvdò íe. Futurist nø future vzv̀ng kaq tvrà wa kà kèní íe. Ya mvdò nø dvtan kàru vbì tot kèní lv̀ngdøm tot høq nø dvgá nì bø̀nlv́m dang tvrà rì íe, dvgá rì bø̀nlv́m dang senge wa nø angmaq kvme. Shvngø̀mré shvngøt lùng nø Yesu vrá lashì daq yv́ng høq, dvzv́r rì angni la kèní rvgaq tø̀mø shvngø̀mré vl lùng we dvjà rì íe wa nø shvngø̀mré shvngøt mvpèm ku pø̄ nòe. Iwe dvzv́r dv iwe dvtan kàru taq dvtanò rì nø mùnggàng taq vzv̀ng bø̀n yàngì rì gø bø̀n mvnshì rì gø vl nø dvgá nì bø̀n ra rì gø vl rvt dvtan kàru vbì tot kèní vní sení tot høq nø dvgá nì bø̀nlv́m rì wa nø mø̀í we nøngmaq èsha íe, nvmchvng rìe. Vrá vbí mvdò wa mvdò nø idealist wa tø̄ò mvdò. Ya mvdò kvm we nø dvtan kàru taqò mvshøl nø mvshv́l pvrá íe, mvshv́l pvrá rì íe. Shvla lùng nvng mvgvm lùng tvhø̀ vshvt vtù kèdang seng we mvshv́l pvrá rì íe wa kvme. Vsv̀ng rì nvng bø̀ng bø̀n yàng we mvshǿl rì nvng mvseng wa pø̄ nòe. Iwe dvtan kàru taqò, yayv́ng dvtan wa kà vlashì yà mì. Dvtan kàru taqò kà dvtot kàrì nvng mvshv́l pvrá rì nø mùnggàng taq bø̀n yàng rì nvng svng tvnuò we gvgvzá vl rvt nø shvngbe nø bø̀n yàng we mvshǿl rì nvng mvseng wa kvm lùng nø mvjò we íe, màdu we íe. Vrá ngàí sengò kù nø dvtan kàru buk køp taq shø̀ nò we, dvtanò we mvshǿl nø kà dvtot kàí dvtanòe, mvshv́l pvrá angpv̀npv̀n shálv́m gø̀mlàí dvtanò rì nø dvtan kàru taqò kà dvtot kàrì nvng mvshv́l pvrá rì nø dvzv́r Yohaní dvtan kàru vrúò. Ni la e ngàí tvkøk ngò le. Ni we rvtø̀ kèní vkàng Yesu vrá lashì daq yv́ng høq bø̀nlv́m tvrà rì íe wvng nø ngà nø kvme. Vrá lv̀ngdø̀m nìlá dang kvm we vbì mvdò ra vle. Yalòng nø pønbuk svng èyv̀ngnøng, pønbuk taq 19, mvr 19, mvr yv́ng kèní, 24 mvr vdùng, dvtanshà íe, iwe yayv́ng chat taq yadø, dvtanò lùng nø namaqí yv̀nglv́m dvpvt íe. Iwe nvmlat mvdò nø dispensational or classical premillennialism wa mvdò íe. Ya mvdò kvm we nø welùng pvngdang taq wedø vrúshaq dø tiqdvchá íò. Dispensational wa kà nø ang mvpèmku. Gvray gvsvt taq nø mùnggàng ang rvtø̀ nø ang mvpèm, mvpèm, mvpèm wedø só nòe wa kvm we mvdùng mvdòrì íe. Shvngø̀mré gø, shvngø̀mré shvngøt mvpèmku gvray gvsvng í wedø dvt gvn yà ngà we vle wa kvm mvdò íe. Vrá nø historical premillennialism wa we gale. Historical wa kà nø mùnggàng dvmai taq vl dø, shvngø̀mré mvshǿl taq vl dø, vhøm yàngrì dang senge wa nø kvm we mvdò íe. Vrá vní mvdò, vshø̀m mvdò wa mvdò nø amillennialism wa kà. A nø Heleni kà, Greek kà í mø̀í wa kà íe. Millennialism wa kà nø tiqkíng nøng wa kà íe. Ya kà nø Latin kà ní kà kèmili nø Angnøng svng wa we íe. Amillennialism nø, millennialism nø Latin kà ní kà kèní lùò nø wa we íe, wedø tø̄ò we íe. Mile nø tiqkíng wa kà, annus nø nøng wa kà, yv́ng kèní millennialism wa tø̄ atnà we íe. Abi mvdò wa mvdò nø post millennialism wa tø̄shì mvdò íe. Post wa kà nø vle á mì lùng svng wa we íe. Wervt nø ya mvdò kvm we nø Yesu nø tiqkíng nøng mèpvng wa rvgaq tø̀m svng lashì daqe wa kvm we mvdò íe. Ya mvdò kvm lùng yà ngì. Yesu nø yayv́ng røt kà o, vgwelap tamshìrì nø wedø angmaqí kà mvdò kà dø kvm lùng svng, yadang kvm lùng svng wedø tvtanlv́m dvpvt yayv́ng wedø tàm dvra we íe. Nvmlat kà nø Yesu nø gúng ni rvgaq tø̀m svng vtvng daqe ma wa røt kà svng nø mvdò vrv̀m vráe, vtvng daqe, gúng ni vtvng daqe, Vkàng Yesu dì daq kvt nø wa nò wedø vráe. Vní taq nø Yesu nø kv́rgvp vtvng daqe ma wa røt kà taq nø dispensational or classical premillennialism nø mvdò nø tiqkíng nøng vzv̀ng dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng mèpvng vtvng daqe wa kvme. Vrá historical premillennialism mvdò gø tiqkíng nøng vzv̀ng dvshà mvhøt vtvng nøng lá mèpvng vtvng daqe wa kvme. Vrá nø amillennialism mvdò nø kani gø vtvng daqe ang rvtø̀ mvgvnshì, ang rvtø̀ mvsháshì wa kvme. Vrá postmillennialism mvdò kvm we nø tiqkíng nøng mèpvng vtvng daqe wa ya mvdò kvm we nø dvbù shv̀ngkà dvshá ngò we í mùnggàng nø shvlá mvnshì, mùngzøl mvnshì nø welùng lv̀ngdøm taq wa Vkàng Yesu nø rvgaq tø̀m svng rvcv́ng cèrì kaq lú nvng vtvng daqe wa kvm lùng svng wae. Vrá vshø̀m røt kà wa kà shø̀m kà nø Vkàng Yesu lashì daq nø rvcv́ng cèrì muqlàng kaq nà bon bøì lùng nø tiqkvt ni í lùng e ma wa røt kà svng dispensational or classical premillennialism mvdò í nò. Tiqkà ngàí svmaqcè pø̄n nvnang bøngò nø pre wa kà nø vzv̀ng wa kà í le. Tiqkíng nøng vzv̀ng, millennium nø tiqkíng nøng o, pre nø vzv̀ng wa kà íe. Angmaq kvm we nø ya mvdò kvm we nø mø̀í dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng mèpvng mø̀í ni dvshà mvhøt nøng vshø̀m nøng nvng tiqkà mèpvng Vkàng Yesu nø lashì daqe wa kvme. Ya mvdò taq vní wal vwalshì we vle tiqmaq wa ni nø rvcv́ng cèrì nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vhøm mvrà lùng. Dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng shvní mvtuq ra ke muqlàng kaq nà bon bøì íe wa kvm we tiqmaq. Vrá tiqmaq nø vshø̀m nøng tiqkà nø rvcv́ng cèrì gø dvshà mvhøt lùng vhøm ràe. Welùng vshø̀m nøng tiqkà dvshà mvhøt vshø̀m nøng tiqkà, tiqkà be dvgvp vshø̀m nøng tiqkà taq Vkàng Yesu nø lashì daqe wa kvme. Vrá nø historical premillennialism mvdò kvm we nø tiqkà ni lashì daqe wa kvme. Dvshà mvhøt vtvng lùng gø vhøm ràe í ni gø Vkàng Yesu nø dvshà mvhøt vtvng rvtø̀ taq ni tiqkà ni lashì daqe wa wedø kvme. Vrá amillennialism mvdò kvm we nø tiqkà ni lashì daqe. Wekvt nø postmillennialism mvdò kvm we gø tiqkà ni ni lashì daqe, dvshà mvhøt vtvng a lvngdøm gø mø̀í, vzv̀ng kaq gø mø̀í wa tiq ni nø lashì daqe wa wedø kvmlung svng wa we íe. Vrá røtkà bìkà nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng nø jø̀ngjǿng vlunge ma wa røtkà taq dispensational or classical premillennialism rì mvdòí nø vlunge wa kvme. Wekvt nø historical premillennialism mvdòí gø vlunge wa kvme. Iwe amillennialism mvdò a koqkvm tiqkíng nøng washì we nø màvl wa yalung nø angmaq í seng vleo we íe wa kvm we mvdò kvm we nø shvngø̀mré svng vrèò nø kvt vrv̀m, shvngø̀mré svng vrèò kvt vrv̀m, shvngø̀mré nø dvshà mvhøt vhømshì we v̄le, dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng nø dvtdvt nø màvl wa kvme ya mvdò nø. Vrá postmillennialism mvdò kvm we gø dvshà mvhøt vtvng lung nø shvngø̀mré shvzøng yà ngà ni kèní dèní høq ang wa vl ráì we íe. Dvshà mvhøt vtvng a shvngøt nøng dvtdvt nø màvl wa nø angmaq kvme. Dvshà mvhøt shvngøt nøng, dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vl lung dang nø shànshér kàru taq nø chvkkà yv́ng gø màruò. Iwe dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vl lunge wa kà nø Daniel kàru dvgø̀ tot 27 ciq taq kèní luò we íe. Yayv́ng yadø wae wekvt koqkvm we pè í nø vsvng mvme nvng tiqnár kàgvp shvngv̀ng lu ngòe. Tiqnár wa kà nø tiqnár vdùng taq nø shvngøt nì vl dø tiqdvchá, tiqnár vdùng taq nø shvngøt nì vl dø tiqdvchá shvngøt nøng svng wae wa nø yaciq taq kèní sonò we íe. Iwe wenár rvwè taq nóngpà shvró ngò we nvng mvzí dvyø̀ shvró ngò we svng gø angí nár dvzv́r lu ngòe. Noqngø̀m tø̀ngnø vháng vtvng zàng taq nø vcat vrø̀l dvzá rò we nǿmtuqtuq lùng angí shvróng lú ngòe. Welùng nø catrǿl shú pè kaq dvbvllv́m vgv́nshaq kàciq rvt daqò we lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq weyv́ngà vlùnge wa shø̀ nø wedà nìà shvngøt nvmlat lv̀ngdø̀m nár wa kà nø lv̀ngdø̀m nár yà nár nø dvshà mvhøt vtvng we ang nár í lùng we welùng nø shvngøt nøng í lùng we wa nø yalùng taq kèní lùò we íe. Í we yalùng dang nø dvgá tiqkvt mvtì mvnì rá pǿn dakngòe. Dèní nø yarì shìní dvcvt yàngí wa kà wekvt nø røtkà tiq vní shø̀m vbì pungwà lùng wa lùng nø dvshà mvhøt nøngla taq rvcv́ng cèrìí nø dvshà mvhøt vhǿm rà lùnge ma wa røtkà svng dispensational or classical premillennialism mvdòí nø rvcv́ng cèrì nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vzv́ng kaq muqlàng kaq nà bon bø íe. Mø̀í ni tiqmaq nø vshø̀m nǿng tiqká nø dvshà mvhøt vhǿm ràe welòng vshø̀m nǿng tiqká mèpvng wa nà bon bø íe wa kv́m we tiq mvdò v̄le. Vrá historical premillennialism mvdò kv́m we nø rvcv́ng cèrìí gø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng nà vhǿm rà lùnge wa kv́me. Vrá amillennialism mvdò kv́m we nø Yesu vtvng daq yv́ng høq rvcv́ng cèrìí gø dvshà mvhøt vhǿm rà lùnge. Lv̀ngdø̀m nìla taq té wa dvshà mvhøt vdu lùnge wa kv́me. Ya ngàí tvkøk ke ngòe we lv̀ngdø̀m lùng nø dvbù shv̀ngkà kaq vtùò yv́ng vrv̀m nø dvshà mvhøt lùng wedø ang wa vl ráì we íe wa kv́me. Vrá pvng yv́ngò Yesu nø rvgaq tø̀m koqkvm tiqkíng nøng jø̀ngjǿng wáshì daqe ma wa røtkà svng dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng mèpvng Yesu nø rvgaq tø̀m taq jø̀ngjǿng rvgaq tø̀m svng lashì daq nø rvgaq tø̀m taq jø̀ngjǿng koqkvm tiqkíng nøng washì daqe wa kvme. Wekvt nø historical premillennialism mvdò gø, mvshǿl taq al dø, dvtan kàru taq kàrì nø wedø bø̀n rarì dang senge wa kvm mvdò gø dvsha mvhøt nøng la mèpvng Yesu lashì daq nø rvgaq tø̀m taq tiqkíng nøng koqkvm washì daqe wa kvme. Vrá amillennialism mvdò kvm we nø mø̀í tiqkíng nøng nø kvm mvsvng rì nøt vdùng taq pvlacè taq gvray nø rvcv́ngcèrì kaq øp daq lùng svng wa we mvshv́l pvra kà íe wa kvme. Vrá wa mvdò kvm we nø, ya mvdò kvm we nø mø̀íe tiqkíng nøng nø dvbùshv̀ngkà dvshá ngòí mùnggàng nø shvlá mv́nshì nø mùngzøl mv́nshì nø lv̀ngdøm taq wa Vkàng Yesu nø rvgaq tø̀m svng tuq daqe. Tiqkíng nøng wa we nø rvgaq tø̀mø dvbùshv̀ngkà dvshá ngò yv́ng kèní rvgaq tø̀m taq mùngzøl nø vsvng rì nø Kristu rvcv́ngcè wa mv́nshì weí shvlá màshvlá vsvng rì gø shvlá svng vpo yv́ng kèní mùnggàng nø mùngzøl lùnge. Wedá ngí wa Vkàng Yesu nø rvgaq tø̀m svng lashì daqe. Yayv́ng a ngí angmaq wa we nø tvné amillennialism nvng postmillennialism kvmnøt nø tvné vbunge. Rvgaq tø̀m taq mùngzøl lùng nø dvbùshv̀ngkà dvshá ngò yv́ng kèní mùngzøl lùng lùng svng wàe wa. Vrá amillennial mvdò wa nìgø, Vkàng Yesu muqlàng kaq ngá ngá mì mèpvng nø shànshér pvlacè taq kèní rvgaq tø̀m rvcv́ngcèrì svng gvray gvsvng øp lùng svng wa we íe. Tiqkíng nøng wa kà nø tiqkíng nøng jø̀ngjǿng svng mvwà ang rvtø̀ con mvsháshì we rvtø̀ ìdúng svng tvnuò kà íe wa angmaq kvme. Vrá mèpvng zv̀n dvtot røt kà nø kagǿ nø inìnø chotchvng we lónlv́m íe ma wa nì shvngbe Kristu rvcv́ngcè shvngbe chotchvng we lónlv́m íe wa wedø kvmmèò. Vrá dèní labàn Israel mungdv̀n nø kàdvtot kà taq vbáe ma wa røt kà svng, kà nø vbáe wa, wa we nø tiqpà, dispensational premillennialism mvdò íe. Dvgá mvdò rì nø màba màba wae. Pàwv́m wa nìnø, Israel dvcì nø Kristu rvcv́ngcèrì tvlē bǿà, Israel dvcì dvpvt dvt dvt gvray gvcvt màvl. Pàwv́m wa nìnø Israel dvcìcèrì nø, Yesu svng màtó yà ngò we í rvt nø angmaq dvpvt nø vlēá mì wa shø̀ne. Inìgø tiqmaq wa nìnø Israel dvcìrì nøt vwv́ngshìlv́m rvtø̀ vl lùnge. We rvtø̀ nø tvné, dvshà mvhøt shvngøt nøng vdùng taq í lùnge wa angmaq kvme. Í we yadø toshø̀n bǿshà we yachat taq, dvbá bǿshà rì shvngbe kvm we kvmnøt nø, kadvgvp bong yà ngì ma, kadvgvp kèní lvng yà ngì ma wa nìnø ya dispensational premillennialism mvdòí nø tiqkíng shvt ya chuqse nøng kèní bong ráì nø kvmnøt tvrà werì nø wedø vshér mvnshì ráì we íe wa kvme. Vrá historical premillennialism mvdò kvm we nø kvmnøt yalùng nø nvmlat nìla shvngø̀mré mvrel kèní pvngshì ráì we íe wa kvme. Vrá, amillennialism mvdò kvm we nø AD vbì yánǿng dv́ngte taq kèní kvm nø ya vshér ráì we íe wae. Vrá lv̀ngdø̀m postmillennial mvdò kvm we nø, tvné AD vshø̀m yánǿng kèní bong ráì we í we akvt nø kvmnøt welùng nø mø̀lá mì wedø kvm we vsvng nø gvzà màvlá mì wa angmaq kvme. Lo akvt nø dvtan kàru nvmlat tot tiqsiq kèní vshø̀msiq rø̄ì nø ang mvshǿl svng dvdvmlv́m wàí. Yalùng nø kadv́ngte màlé dvgvp ílv́m dv́nshì we mvturì. Yesuí ang vshuqrì svng shvyv̄nglv́m rvt gvrayí Yesu svng zíò we Yesu Kristuò shø̀ngran íe wa yayv́ng Yesu Kristuò shø̀ngran íe wa kà Rvwàng kà taq vlashì yàngì. Wervt nø wezàng yv́ng Yesu svng zíò we Yesu Kristuò shø̀ngran íe wa èrv́mshìnøng lo. Yo, Yesuí ang muqlàng dvzv́r dvzá rò nø ang vshuq Yohan svng mvtú yalùng shá dvzá ròe wa shø̀ nø. Nvmlat ni taq shø̀n bǿngà dø Greek shànshér kàru taq nø nvmlat kà nø apocalypsis wa kà í pà ngòe. Apocalypsis wa kà nø apo wa kà nø wa mòe wa kà íe. Wekvt nø kalypsis wa kà nø wv́mlùò lùng svng wae. Wervt nø wv́mlùò nø vwv́mshaq vdùng kapà vl we yv́ngshì lungpà rvcì. Mvshv́lpvrá kà angpv̀n pàní, kà dvtot kà angpv̀n pàní, weqshv̀m kà angpv̀n pàní, ang lvjøm dvkøqò rì svng, tvtanò lùng svng, wa we íe. Yayv́ng wa we nø, vshø̀m vbì tvtv̀ng shø̀ nòe. Tvtan kà shø̀ngran yalùng nø gvrayí Yesu svng zíò nø, Yesuí nø muqlàng dvzv́r svng zíò nø, tvleò nø, muqlàng dvzá rí rá, dvzv́r Yohan svng tvleòe wa, dvzv́r Yohaní rá tiq tvtv̀ng dvgá svng kaq tvleòe. Te nø shvngø̀mré shvngøt lùng svng, tvleò lùng svng, wa we íe, nvmchvng rìe. Iwe nøngmaqí, mànálv́m nøngmaqí, shálv́m vrá tiq lùng nø. Kadv́ngte màlé dvgvp ílv́m dv́nshì we wa kà ya kà nø. Mvshv́lpvrá kà íe, wervt nø, cv́ncv́n nø hømra lùng svng mvwá. Yalùng ang lvjøm nø mvshv́lpvrá kà í dø tiqdvchá. Vhømra kvt kèní chv̀n vnv́n vhømrae. Ang vgv́nshaq rvtø̀ taq màchiq dø wedø vhømrae. Wa we mvshv́lpvrá kà íe. Wervt nø yayv́ng wa dø tiqdvchá kà yv́ngte màlé kèí lv́m dv́nshìrì wa kvt kèní nø. Tvtan kàru taq shø̀n yà ngà kà nø. Vní king í nøng í ráì nìgvmà hømra we gø vl rvt nø. Ang lvjøm nø yayv́ng kadv́ngte màlé kèí lv́m dv́nshìrì wa kà nø, cv̀ncv̀n Yesu, o mø̀í, dvzv́r Yohan angní lá taq bø̀nlv́m rì svng tvnuò, dø vshv́m rvt nø. Weyv́ng dvzv́r Yohan angní yv́ng kèní pv́ngshì nø, yakaq bø̀n mv̄nshìrì í rvt nø, ang lvjøm nø, bø̀n ra kvt kèní nø màchiq dø chv̀n vnv́n bø̀n rae wa lùng, tvtanò we, mvshv́lpvrá kà íe wa shø̀ nòe. Yayv́ng vbí tvtv̀ng shø̀ nò le, tvtan kà, Yesu Kristuò shø̀ngran nø, gvrayí, Yesu svng tvleò nø, Yesu svng zíò nø, Yesuí rá muqlàng dvzv́r svng tvleò nø, muqlàng dvzá rí rá dvzv́r Yohan svng tvtanòe wae. Dvzv́r Yohaní rá dvgá svngrì svng tvtanò nø, te nø shvngø̀mré shvngøt lùng svng tvtanò we shø̀ngran íe wa nø yadø shø̀ nòe. Yayv́ng ang Yohan svng mvtú yalùng shá dvzá ròe wa kà nø, gvray gvsvng angò gvcvt shø̀ngran kùzí daqà lùng. Yohan svng tvta nòe, Yohan svng shá dvzá ròe wa kà íe. Vní siq taq Yohan í nø gvray mòngkà nvng Yesu Kristu ang shvkse kàrì nvng a ngí yà ngò rì shvngbe shø̀ nòe wa shø̀ nòe. Yohan í nø gvray gvsvng yv́ng kèní vkàng Yesu Kristu kù muqlàng dvzv́r kù ang svng tvtan daqà we gvray kà nø dèng we shvkse í we svng a ngí yà ngò rì shvngbe shø̀ nòe, a ngí táò rì shvngbe shø̀ nòe wa shø̀ nòe. Yalòng nø vkàng Yesu Kristu ang shvkse washì kà, gvray ang mòngkà dèng we shvkse washì kà, vrá dvzv́r Yohan svng shø̀n naò lùng kaq wae. Vrá vshø̀m siq taq nø kàdvtot kà yarì røò vsvng nvng vrúshaqrì svng ta nø cv́n døng vsvng rìí nø ìshøt ìgv̀n lo nòe. Mø̀íni nø nøtshø̀mlv́m lo nòe, pàwálv́m wani angni nø yòl ráì wa shø̀ nòe. Yayv́ng shø̀ nò we nø kàdvtot kà yalùng svng røò svng nvng ta svng darì dvgvp nø dèní laí dv̀ng wa kàrú màvl yàngì. Tiq mvdv́m wa í rvt nø tiq gǿí shìwà svng rì mø̀rdv̀ng táshì dø røò nø vrá warìí nà nà dvjòng wáshì dø tá yàngà. Táò dø tiqdvchá angmaqí cv́nrà yàngì. Wervt nø yayv́ng wa we nø shvrì kàrú yalùng nø røò gǿ svng gø, røò gǿí gø táò nø kàrú welùng taq vrúò dø cà nò rìí nø ìshøt ìgv̀n lo nòe wa shø̀ nòe. Iwe Heleni kà taq, Grik kà taq nø Makario wa kà làngòe. Makario wa kà, kà ang mvshǿl mvdø̀m nø nøtshø̀mlv́m lo nòe wa kà íwe, ìshøt ìgv̀n lo nòe wa nø vsvng té kà í, shànshér kàrú té kà í wedø léng yàngà. Íwe mvdø̀ng nø nøtshø̀mlv́m lo nòe, dvbùlv́m lo nòe wa kà íe. Yayv́ng kàdvtot kà wa we nø gvray gvsvng shø̀n kà, gvray mònggàng vsvng kaq lvp we kà svng wae. Yalùng nø gvray lvp kà íwe, vrá Yesuí rá zv̀n dvtot dvtot daqà, muqlàng dvzv́rí rá zv̀n dvtot Yohan svng kàdvtot daqà. Yohaní rá yalùng shvrì kàrú røò svng shvngbe svng kà yalùng gvray kàdvtot nòe. Kàdvtot kà wa we nø yalùng svng wa we íe. Ìshøt ìgv̀n vle wa kà nø vkàng Yesuí lvbùshv̀ng kàlù kà kàrú 11 tot 28 siq taq íwe gvray mòngkà táò nø cv̀n vsvng rì té ìshøt ìgv̀n vle wa shø̀n yàngà kà dø tiqdvchá. Yabuk taq ìshøt ìgv̀n lo nòe wa kà nø shvngøt kvt shø̀ nòe. Nvmlat kvt nø tvtan kàrú 1 tot 3 siq taq shø̀ nòe. Vní taq nø tvtan kàrú 14 tot 13 siq, 16 tot 15 siq, 19 tot 9 siq, 20 tot 6 siq, wekvt nø 22 tot 7 siq, 14 siq taq yá shvngøt kvt ìshøt ìgv̀n vle wa kà nø shø̀ nò kà íe. Ya wedø shvngøt kvt ìshøt ìgv̀n vle wa shø̀ nò lùng nø, nvmlat shø̀n bǿngà dø tiqdvchá, tø̀ng dǿng we, kv́mvm daq we, vlǿmvm daq we íe. Gvray mòngkà røò gǿ gø ìshøt ìgv̀n lo nòe, táò rìí gø ìshøt ìgv̀n lo nòe wa kà nø vhú vhwaq kà mø̀í, døng we kà, dèng we kà, jø̀ngjǿng í we kà íe. Walùng tvtan lv́m dvpvt shvngøt kvt ya kà tvtan kàrú taq shø̀n yàngà. Wekvt lvngdø̀m yv́ng nø pà walv́m wa nì àngní nø yoráì wa shø̀ nòe. Dvzv́r Yohaní tvtan kàrú vrúò rvtú kèní gvrayí svngza sè dvpvt walv́m dvnò we, mònggàng dvpvt walv́m dvnò we, gvsat walv́m rvtú nønì shìráì yoráì wa shø̀ nø, jø̀ngjǿng nì dvzv́r Yohaní tvtan kàrú vrú dv́ngbǿà mèpv̀ng kèní, kàdvtot kà yalùng nø, tvtan kàrú taq ò shøngran kà nø, shøngran kà nø, tiqpvn mèpv̀ng tiqpvn vhø̀m mv̀nshì ráì we íe. Wervt nø wervtú kèní, dvzv́r Yohan àngní kèní bø̀npv̀ng shìlv́m lùng svng pà walv́m wa nì, àngní nø yoráì wa shø̀ nò we íe. Wervt nø yalùng nø vhú vhwaq kà mø̀í, jø̀ngjǿng dèng we kà íe, jø̀ngjǿng bø̀n ráe wa shø̀ nò dø tiqdvchá, dvzv́r Yohan àngní la kèní ya kà tiqpvn mèpv̀ng tiqpvn tvtan kàrú taq shø̀ nò kà rì nø hø̀m mv̀nshì ráì we íe. Dèní nø yayv́ng kèní lv́ngì nø rá mèpv̀ng lvban taq rá tiqkvt zv̀n dvtot sv̀n shìlv́m waí, shvngbe svngpa mvráe.